Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Sinderrang madeng kupesakat kami sukuten keluahen en, mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami sipermaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami i bagasen Tendim simbadia idi i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai simerjudul Kiberitaken Kebenaren. Sibage nidok lapihen simbadia, imo sitersurat i bas 2 Korintus bindu 4 ayat 1 soh ayat 12. Janah nat sibage pusat permenungenta, imo sitersurat i ayat peduaken simendok: Oda ngo kubaing kami bage cara-cara kegelapen, tapi maing kememalum. Oda ngo bage cara akal barang pe pebalik-balikken kata Debata. Tangkas ngo kusukutken kami lemmo ate Debata. Kerna naidi, harap ngo kami karina kalak mendokken i bagasen ukurna selloh terenget kami i hadepen Debata. Bapa inang dekket kita karinana, pelayanen Paulus oda ngo kerejo merasa kumerna pelayanenna imo kiberitaken Kristus. Ia terusen iperhadapken i bagasen bahaya, ancamen janah maut. Bahaya dekket ancamen oda pellin i alam nai, tapi roh i jelma nterrem nai. Belli pe siteruk janah dengan sibeltek, tapi penulis oda pernah lejja. Ia kisadari harga sada pelayanen dekket kesaksien. Bana, maut memang kasah i bagasen dirina demi nggeluh kasah kuria. Pengalamen Paulus luar biasa kalohon. Ia mendapetken kekuaten si roh kan Jahoba nai ketika ia tertindas, habis akal, isiksa, janah ikucilken. Debata menjagasa sehingga ia oda terkapit, oda putus asa, oda pellin sekalakna, janah tong nggeluh. Piga-piga pelayanen i ladang Tuhan si kubettoh, lot pengalamen si dos dekket Paulus. Kepang tapi tong merdalan. Tangis tapi oda mundur. Mergera ate tapi oda mengamuk dekket oda lupa diri. Stres boi ma, tapi tong merlolo ate. Bosan tapi oda kendor melayani Tuhan. Lot sada tantangen i bagasen pelayanen dekket karina pelayan, imo nggeut mengidah barang pe tertarik menengen buah, tapi kiabaiken proses. Oda ngo salah mengkelemoken buah si teridah tenggi, hasil si teridah memuasken. Tapi pelayanen imo sada proses, oda tujuan akhir. Pelayanen imo peziarah i bagas pelayanenna. Debata memereken kegegohen mendahi karina pelayan si memberitaken kebenaren merandal i gereja manang pe i kenggeluhen si gennep ari. Mersodip mo kita. Pimpin mo kami i bagasen kesetiaan ale Tuhan, i bagasen ketekunen dekket ketahanen, i bagas mengulaken pelayanen i tengah-tengah kuriamu. Amen. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken pe akka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, kita karinana enggo mo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus si permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.